Okay, continuing word list. This is part 3 of word list on Hagi by James Yaman, July 12th, 2014. 174, today, tude. Mu. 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 175, yesterday, asde. Kambe. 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 176, day before yesterday, hapasde. Kei. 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 177, tomorrow. Frangi. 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 Number 178, day after tomorrow, haptumora. Keiming. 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 179, 2 days after tomorrow, tripela de bihain. Kambeming. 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 180, again, again. Mune. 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 181, speech, tok. Wand. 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 182, middle, namel. Mingi. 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 Number 183, inside, insait. Wabe. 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 Number 184, right hand, han sut. Hi huan. Hi huan. Hi huan. Number 185, left hand. Hi awi. Hi awi. Hi awi. Number 186, who, husat. Hui. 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 Number 187, why, bilong wanem. Fakene. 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 Number 188, when, wanem taim. Fufai. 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 Number 189, where, we. Mainde. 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 Number 190, this, dispela. Munen. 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 Number 191, that, dispela. Te. Mute. Mute. Okay, to the phrases now. First phrase, 192, he sits. Ni na. Ni na. Ni na. 193, a mosquito bites me. Natnat i kaikai mi. Aha nai. Aha nai. Aha nai. Number 194, he stands. Em i sanap. Ni yanu. Ni yanu. Ni yanu. Number 185, he eats an egg. Em i kaikai kiau. Ni wapi uye na. Ni wapi uye na. Ni wapi uye na. Number 196, he gives me something. Em i givim mi samting. Ni nevi imba nyu ne. Ni nevi imba nyu ne. Ni nevi imba nyu ne. 197, he sees me. Em i lukim mi. Ni nevi nuoind. Ni nevi nuoind. Ni nevi nuoind. 198, they come. Ol i kam. Ni mandi. Ni mandi. Ni mandi. Number 199, he drinks water. Ni wiye ne. Ni wiye ne. Number 200, he sleeps. Em i slip. Ni lo'o naha. Ni lo'o naha. Ni lo'o naha. Number 201, he dies. Em i dai. Ni nahi. Ni nahi. Ni nahi. Number 202, he laughs. Ni wuru na. Ni wuru na. Ni wuru na. Number 203, she laughs. Ni wur wa. Ni wur wa. Ni wur wa. Number 204, I put down the knife. Mi putim naip i go daun. Na em liklik naip. Nevi mame kwa uhe. Nevi mame kwa uhe. Nevi mame kwa uhe. Okay, I put down the knife, the machete. Nevi mame kowi naha. Nevi mame kowi naha. Nevi mame kowi naha. Number 205, I give you something. Mi givim samting long yu. Nevi nu yimbo nyu keu. Nevi nu yimbo nyu keu. Nevi nu yimbo nyu keu. Number 206, I am happy. Mi amamas. Nevi chumbai gad. Nevi chumbai gad. Number 207, I peel taro. Mi sapim taro. Nevi yagi nyo gad. Nevi yagi nyo gad. Nevi yagi nyo gad. Number 208. Mi go antap. Nevi kewo ko. He goes up. Em i go antap. Ni newo no. Ni newo no. Ni newo no. Okay, number 209, she goes up. Ni wiyo ho. Ni wiyo ho. Ni wiyo ho. Number 210, I die. Mi indai. Newi kahi. Newi kahi. Newi kahi. I carry a boy. Mi karim pikinini man. Newi ai wo keri gadi. Newi ai wo keri gadi. Number 212. I carry a girl. Mi karim pikinini meri. Newi nyumbego kraq gadi. Newi nyumbego kraq gadi. 213. I carry two boys. Mi karim tupela pikinini man. Newi ai wo mremi kara gadi. Newi ai wo mremi kara gadi. Newi ai wo mremi kara gadi. She hears talk. Em i harim tok. Ni wand nuhungu. Ni wand nuhungu. Ni wand nuhungu. Number 215. You give me something. Yu givim mi wanpela samting. Nu newi yumbo nyukwe. Nu newi yumbo nyukwe. Nu newi yumbo nyukwe. Okay, 216. He puts on his head. Em i putim long het. Ni ngawu pe na wore. Ni ngawu pe na wore. Ni ngawu pe na wore. Number 217. He fastened something. Em i pasim samting. Ni hare unap. Ni hare unap. Ni hare unap. Okay, number 218. I scrape a coconut. Mi skrapim kokonas. Newi iye krai. Newi iye krai. Newi iye krai. Number 219. He dumps water. Em i tromoi wara i go. Ni wiye fura nand. Ni wiye fura nand. Ni wiye fura nand. Number 220. I am hungry. Mi gat hangre. Newi ngimri kure. Newi ngimri kure. Newi ngimri kure. Number 221. What is that? Em wanem samting? Te fokie? Te fokie? Te fokie? Number 222. We get wet. Wara i pundaun long mipela. Bewi wiye bab. Bewi wiye bab. Bewi wiye bab. Number 223. It rains on them. Wara i pundaun long ol. Ni wiye mrai. Ni wiye mrai. Ni wiye mrai. Okay, number 224. He swims. Em i swim long wara. Ni giri numbo. Ni giri numbo. Ni giri numbo. Number 225. He runs. Em i ran i go. Ni big nambir no. Ni big nambir no. Ni big nambir no. Number 226. He falls down. Em i pundaun. Ni irini. Ni irini. Ni irini. Number 227. He catches a ball. Em i kisim wanpela bal. Ni nyumo yi ire nuhuhe. Ni nyumo yi ire nuhuhe. Ni nyumo yi ire nuhuhe. Number 228. He coughs. Em i kus. Ni wari onde. Ni wari onde. Ni wari onde. Number 229. He dances. Em i singsing. Ni yuwo nari. Ni yuwo nari. Ni yuwo nari. Number 230. He eats sugar cane. Ni banyi nap. Ni banyi nap. Ni banyi nap. Number 231. He laughs a lot. Em i lap planti. Ni wur kumo nuaq. Ni wur kumo nuaq. Ni wur kumo nuaq. Number 232. One man stands. Wanpela man i sanap. Wuhi iri yenu. Wuhi iri yenu. Wuhi iri yenu. Number 233. Two men stand. Tupela man i sanap. Wuhi mremi yemu. Wuhi mremi yemu. Wuhi mremi yemu. Number 234. Three men stand. Tripela man i sanap. Mremi ire pu yemu. Mremi ire pu yemu. Mremi ire pu yemu. Number 235. The man goes today. Man i go tude. Wuhi mu no. Wuhi mu no. Wuhi mu no. Okay, the man went yesterday. Man i go asde. Ni kambe no. Ni kambe no. Ni kambe no. Number 237. The man will go tomorrow. Man bai go tumora. Ni prangi no. Ni prangi no. Ni prangi no. Number 238. The man eats the yam. Man i kaikai yam. Wuhi mar ne. O wuhi mar ne. Wuhi mar ne. Number 239. The man ate the yam yesterday. Ni kambe mar ne. Ni kambe mar ne. Man bai kaikai yam tumora. Ni prangi mar ne. Ni prangi mar ne. Ni prangi mar ne. The man hit the dog. Man i paitim dok. Ni nyombui namb. Ni nyombui namb. 242. The man didn't hit the dog. Ni nyombui namb hagi. Ni nyombui namb hagi. Ni nyombui namb hagi. The big man hit the little dog. Wuhi ai ni nyombui wo namb. Wuhi ai ni nyombui wo namb. Wuhi ai ni nyombui wo namb. Number 244. The man gave the dog to the boy. Man i givim dok i go long pikinini man. Wuhi ni nyombui wo ai wo neng. Wuhi ni nyombui wo ai wo neng. Okay. Number 245. The man hit the dog and he went. Or say, man i go. Ni nyombui namb di ni no. Ni nyombui namb di ni no. Okay, number 246. The man hit the dog when the boy went. Or say, taim pikinini boi i go, man i paitim dok. Wo te no di ai te ni nyombui namb. Okay, number 247. The man hit the dog and it went. Man i paitim dok na em, or say, dok i go. Ai nyombui namb di nyombui koho. Ai nyombui namb di nyombui koho. Ai nyombui namb di nyombui koho. The man shot and ate the pig. Man sutim pik na kaikai em, or say, em i kaikai pik. Ni fu numbue di ni na. Ni fu numbue di ni na. Ni fu numbue di ni na.